कैसेट। चल, चल दादा, और गाम राम के बारे में एक बढ़िया सी सलाह हमने तू आज दे दे। बढ़िया सी सलाह सुन ले भाई। हाँ। मेरी सलाह बिना तो गाम राम के कुत्ते भी रोवते हांडे सै। फिर न्यू बता, अक भाई दारू पिए पाछे न्यू सुनी सै हमने, अक आदमी सच्ची बोल्या करै। अरे, यो आदमी सच्ची ना बोलता। हाँ। या जब दारू पी ले सै ना माणस, हाँ। या दारू बुला दे सै। पर दादा, एक बात बता, तेरी माँ किसकी गेल भाज गई थी? कौण मेरी दादी का लोग कह सै मेरी माँ भाज गई थी? वा तो किशन चंद गेल आराम आराम तै गई थी। अच्छा। फिर भी घर छोड़ के तो गई थी। एक बात बताऊं भाई? हाँ। तड़के का भूल्या होड़, हाँ। अर सांझ नै घर आ जा ना, हाँ। तो उसने भूल्या होड़ ना कहा करते। कुण कह सै मेरी माँ भाज गई थी? मेरी माँ तो तीन महीने में उल्टी आ गई थी। अच्छा। भाज्या तो मेरा दादा था, हाँ। मेरी ताई नै लेके नै। हाँ, हाँ। तो आज ताई उल्टा ना आ लिया। हाँ। भाजना तो यो हो सै। कत्ती बन की बन मारन लाग रहा है। सुन भाई, जिस दिन मेरा दादा मेरे सपने में भी आ गया ना, अच्छा, हाँ। वो मेरी ताई का लोग, हाँ, हाँ। उसकी कचरे के ढाल नाड़ तोड़ के हाँ। चूल्हे पर चढ़ा दूंगा। दादा, पर एक बात बता, किसे का मर्डर करण ताई बॉडी में भी तै जान चाहिए। तू पी पी दारू हो रहा कती साकली सा होता होवे सै। अब जान तो जब होगी, जब तू घी दूध की बलोणी में जाके डंड पेलेगा। हाँ, ठीक कहो सो भाई तम। हाँ। आज पीछे इस दारू का हाथ भी नहीं लगाऊंगा। अच्छा। और ले, हाँ। या फेंक। ना, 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 ना। या तो मेरे तै दे दे, और इसने हम फेंक देंगे, और तू जाके अरे घी दूध में डंड पेल जा। जा, भाजा चला जा, भाजा चला जा, ये। आ मरांगा, आ उठ का राम तो जा, तका ये भाज ले। भाज ले, भाज, भाज, भाज। भाज ले, तका ये। ला भाई ना, चूंग दे, बहुत दिन में फ्री की दारू थ्याई है भाई। ना भाई ना, हाँ। इसने तै तू टांग ले, सांझ सूंझ नै देख लेंगे। अच्छा। आई समझ में? अर भाई मन्नै करना है ईंधन का इंतजाम, अर ना तो मेरा बाबू मारेगा। अच्छा। हाँ। ईंधन कित तै ल्यावेगा भाई? भाई सास है। हाँ। मन्नै ये कहना है, जोगते कुम्हार के बटोड़े में बाटा ला रखा सै। अच्छा। उड़े तै ल्याऊंगा एक पे छोंड मार ले, चाल तका भाई। तका चल। ले ना, धत्ता इतनी पी ली। अब भाई, गाम में मैं किसे साले तै नी डरता हूँ। और जितने अंडू गंडू आदमी थे, सब सो लिए। और हम भी सो अपने घरां जाकर में। हाँ? और भाई, यो कौन भाई? समझ में नहीं आया भाई। हाँ? हाँ? भाई, न्यू समझ में ना आवे। इसने मत देखो। यो तो भाई खा के देखणा पड़ेगा, के सौदा है। के खा लिया मेरे यार, शुक्र सै गोबर था। अक जो मन्नै चाट के देख लिया, मेरा पां ना धस्या। मैं भी तै बहुत स्याणा माणस सूं ना। अक जो गाम के सोए थे, अर भाई मन्नै चाख के देख लिया, काम जा ना, तो घर ताई तो पिछाण जाए, और सबनै बेरा पाट जाए अक यो तो सुसरा गोबर खाता अर गू खाता अर धसता हांडे सै। अरे, अरे, क्यों पीता है? अरे, अरे, रुक जा। अरे, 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 अरे। देखा, आज फंस गया ना सूअर के बच्चे की ढाला। गुंडागर्दी, वो भी मेरे जिसे गुंडे हवलदार जिले सिंह के होते हुए, यानी चोरों के राज में चोरी, हो नहीं सकता। मैंने एक हफ्ता हो लिया तमने पकड़ण के चक्कर में इस बिटोड़े में पड़े पड़े नै, तीन हेल गोसे खा के पांच हेल हग दिया। जब जा के तम थ्याए सो। अरे खड़े हो, खड़े हो ल्यो। गलती बड़ी की हो रहा है। जी, यो गलती तो इसने करवा दी। खड़े हो। ना तो हम तो बहुत इज्जतदार आदमी थे। अरे इज्जतदार और ईमानदार तो हम भी बहुत सै। ल्याओ 5-7 रुपये, सारा केस इत्थे उत्थे कर दूंगा। जी, 5-7 रुपये होते तो मैं अपना ब्याह ना करवा लेता, कुंवारा रहा इतने दिन का। घना बोल रहा सै, फिर तो भाई थारे पे बिना लाइसेंस के बिटोड़ा पाड़ण का केस लगाणा ही पड़ेगा। चलो थाने में। जी, रुको जी, रुको। इबके माफ कर दो जी। आगे हम बिटोड़ा पाड़ का लाइसेंस बनवा ल्यां। हैं? चलो कान पकड़ो, चलो। कान पकड़ेंगे तो आप घणे मारोगे। और जो ना पकड़ोगे तो और भी घणे मारूंगा। पकड़ ले भाई। चलो, पकड़ ले। चलो। अरे, अरे, क्या कर रहे हो? खच, खच, खच। अरे, पाड़ दिए नंगड़ो। अरे, छोड़िए मत ना। तन्ने ना कही थी पाड़। अरे, बदकारो। तुमने मेरे नहीं, अपने पकड़ने थे कान। अरे, हवलदार साहब, गलती बड़ी की। देख्या, म्हारे आगे दाज जैसे गलती मान ज्या सै, तम कौन से खेत के बैंगण सो? हाँ। चलो, कान पकड़ो। चलो। फिर चलो, इब डंड बैठक लगाओ। फिर करोगे इसी दोपहरी में चोरी? कोन्या करां। फिर खाओगे किसी के गोसे? कोन्या खावां। चलो, इब मुर्गे बन जाओ। कुकड़ू कू। न्यू नहीं, कान तले का पकड़ ल्यो, टांगां तले का। सुन रे ओ सपेटे, हैं? हम भाज भी सकां हैं। भाज के दिखाओ, जो थारी टांग ना तोड़ दूं तो मैं। तो हवलदार साहब, पकड़दे हो तो पकड़ ले, ना तो हम तो ये गए। कित गए भाई? हवलदार जिले सिंह के राज में चोरी। अरे चोरी करें तो हम करें। मर गया रे, मर गया रे। कुण था भाई? कती बेवकूफ मान गया के? अरे कोई बात ना, मार गया तो मार गया, के जुल्म हो गया? हम तो अंग्रेजां के टाइम तै पिटते आए हैं, पर इनको से न कती नहीं छोड़ूं मैं। फंस गया था कसाई के पेटे का। चोखा रहा, पाछे रह गया भाई। अरे भाई, इब तो तड़के आते, हांडते हांडते घणे दिन हो गए। भूख सी भी लाग आई भाई, क्या मैं? चल तो देख, कित खाण पीण का जुगाड़ देखें। चल देख, तू ए देखेगा। राम राम ताऊ, राम राम। राम राम बेटा, राम राम। ताऊ, किसके जाओगे? मैं जाऊंगा भाई भरतू हर के। ओहो, भरतू हर के। हाँ। भरतू तो मेरा ताऊ सै। ताऊ, ये केले दे दे, ला। अरे बात कोना करा तू, कोना दूं। कोना दूं भाई। दे दे। अरे ना दूं रे। दे दे। अरे कोन्या, तू ताऊ, दे दे। अरे ना दूं। ताऊ, दे दे। अरे ना दूं। ताऊ, कहता केले दे दे, और ना तनै नंगा कर दूंगा, लांगड़ खोल दूंगा तेरी। अरे चाहे नंगा कर दो, अरे केले ना दूं भाई कती, केले ना दूं, चाहे कती नंगा कर दो। खोल रै इसकी लांगड़। कर दे कती नंगा इसनै। कती ना दूं भाई, कती ना दूं भाई, कती ना दूं भाई, कती ना दूं। ले गया रे, अरे केले ले गया रे, अरे केले ले गया, केले ले गया, केले ले गया, अरे केले ले गया। अरे थारी बेबे की कोथली खोस ल्यूं रे। अरे, मन्ने तो यो सारा ही गाम नंगड़ां का लागे सै। इब क्यूकर जाके बड़ूंगा? अरे क्यूकर जांगा इब छोरा देखणे? अरे केले ना ले गया तै मनै तो थूक भी ना देंगे रे। अरे गुरुजी, दर्द मन्ने दे दे पीछे तो ये। तेरी सारी यार रुपयां में नीत रहै है। ले, मर ले। अरे कोए आया था, आण कै लकड़ चकड़े आया था रे। कौन आवेगा ले कै कहीं भी? अरे आजा, कोए दे रहे उजाले में। कोए बटेऊ चटेऊ आया होगा तेरै? यो मेरा किस मेल का लकड़ा हुआ है? अच्छा, तो ले मैं देख लूं के मेरा बटेऊ आता हो। देख ले, जा मर ले। महाराज की जय हो। महाराज की जय हो। अरे किसकी जय हो? दो देगा चेले नै बचन में। महाराज। हाँ। और देखिए, कोई लंडी खुंडी बहू भी आ जाएगी जी? सूधा ए कर ले, बड़ा है। अगर ना तलवा देखा, पकड़ ले चेले नै। अरे, अरे। अरे चक कै पकड़ ले इसका, ना सारी के पाछै लाग रही है। अरे सूधा कर इसनै। सूधा कर। अरे जी। महाराज। सूधा कर। अरे। कदे जंगल के हाथ धोया करै? हाँ। महीने 6 महीने में जाया करै कितै तीर्थ यात्रा पै। न्यूं बता, कुछ दीखै सै के ना दीखै? अरे दीखै सै तो, ब्याह तो तेरा हो जागा। हाँ। पर तनै हवन कराणा पड़ेगा। हवन? हाँ। महाराज, कर दो तो फिर पढ़ कै। हाँ, देखो। हवन न्यूए हो जागा? और? कह दी, कहते ही हो जागा हवन? और, और क्यूकर करो? हवन की तैयारी बांध। अकेले ना है, कुछ पता कुछ ले रह्या है के नहीं? हाँ, शायद। के ले रह्या है? देखो। कुछ माया मूया हो तो दे दे। देखो, देखो। के देखै, नंगड़ रे हाड़ै। मार धरो। आगे। महाराज। हाँ। महाराज, मेरे धोरै तो कुछ ना। यो कुर्ता है, कुर्ता ले ले। कुर्ते नै पाड़ कै ससुराल जांगा मैं इस उम्र में? महाराज। के, हवन करवाणा? महाराज। हाँ। न्यूं कर। हाँ। तू मेरी चोटी का बाल ले ले। अरे, ओए, तू पाड़। एक ले, मैं पाड़ दूंगा, हट। ले महाराज, यो पाड़ दिया। अरे, यो बाल है, के सै यो? महाराज। हाँ। यो मेरी इज्जत है। अरे, इज्जत भी दे है अर वा भी धौली दे है तू। तो बस, बस महाराज, इस धौले बाल की तो शर्म कर ले। अच्छा, अच्छा, ठीक है। हाँ। हवन तो तेरा कर दूंगा, पर 101 टका दे जाइए और अपना बाल ले जाइए। ठीक सै। हाँ। तो धर इसनै। धर दिया। हाँ। तो करो शुरू। तैयारी कर। हाँ, हो लो। जा, तैयार हो जा। हाँ। बड़ा हाथ जमा दे दे हवन की। ले आऊं गुरुजी, हवन सामग्री? हाँ, जा, ठा कै ल्या। बैठ जा भाई। तगाजे तै ले आ। जब सर बैठ जा। चलो। अरे दरवाजे नै। अरे भाई, मारेंगे कती। अरे थम जा ओ रै चेले, तू इनका भी उस्ताद लागै ना, बैठ। ले फूक फाक दो, तकाजा करो। बढ़िया ढाल करियो भाई। ले रे काट के बा। बोलिया भाई, कुछ और कुछ नहीं सके। अरे जोड़ दे चेले सामान सारा। ले गुरुदेव, इब जोड़्या। हाँ, जोड़। यो ले भेड़ का चोथ। अरे दे दे। यो ले भंभीरी का कान। अरे के, 5000 दे दे। ये ले गधे के सींग। अरे दे दे, क्या क्या? अरे यो बचा कुचा जो कुछ, ये ले। दे दे, पकड़ हाथ में। बेदी रच चेले। अरे रच री हो या थाली में बेदी, फूक दिए। अरे आग ला दी। आग ला दी मोटी, न्यू हवन होया करे। हाँ भाई। हाँ महाराज। ज्यूकर मैं बोलूं, न्यू बोलना है तेरे। अच्छा। बैठ जा धरती ने चौकस पकड़ के। ठीक है। ये ले पकड़ चावल। ये ले पकड़ चावल। बोल, किसकी बहू गेला ब्याह करवाऊं तेरा? बोल, किसकी बहू गेला ब्याह करवाऊं तेरा? अरे इसका तो हो रहा है। अरे इसका तो हो रहा है। ऐसा मारूंगा साले कटमा चौथा होगा। इसा मारूंगा साले का कटमा चौथा होगा। अच्छा चले। पकड़ इसने। अच्छा चले, पकड़ इसने। पकड़ ले इधर। पकड़ा। अरे पकड़। अरे पकड़ रहे ना। अरे पकड़ रहे। अरे पापड़ तेरे चल रही है। अरे पकड़ रहे। अरे पकड़ रहे। अरे बाहर है। अरे कित मर गया तू? अरे कित गया? फंसे। अच्छा घंटा का फंसे। हट, हट। मार दिया गुरुजी, मार दिया गुरुजी। हटा दे नून। अड़ा जानून। हवन हो गया तेरा, इब्बे हो जाएगा, बैठ जा, नथलाया। हवन हो गया महाराज। शुक्र सै भाई, हवन घणा लंबा ना चल रहा है। शुक्र सै भाई, ठीक सै भाई, म्हारे में और वाशिंग नहीं थी हवन करवाण की। कारा पे आई था। बच्चा। हाँ। तन्नै आज जो यो हवन करा है ना, इस हवन ने देख के तो कती रांडे खुंडा का भी ब्याह हो जागा, तेरा भी हो जागा। जा बच्चा, तू भी क्या याद रखेगा। अच्छा महाराज, चलो। हाँ, जा। अच्छा, चल भाई रे। जा बच्चा, जा, तेरा ब्याह हो जाएगा, जा, चल, चल। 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 हो जागा इब ब्याह। राम राम चौधरी साहब। राम राम जी, आओ जी, बैठो जी। चौधरी साहब, पिछाणे नहीं? चौधरी साहब, मैं आया हूँ छोरा देखण। बड़ी खुशी की बात, बुलाऊं छोरे ने? चौधरी साहब, मैं तेरा छोरा देखण नहीं आया, मैं आया हूँ भरतू का छोरा देखण, जो तेरी पछीत पाछे रहे। हैं? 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 बूझो, के बूझो हो? थोड़ी तसल्ली कर लियो है, खानदान किसा है, घर बार किसा क है? खानदान तो बढ़िया है, बस एक कसर सी है। वा के? कदे कदे दारू पी के थोड़ा रोला कर ले करें। हैं? दारू भी पीवे हैं? हाँ, अर पड़ोसियां ने सोण ना देते रात ने। फिर तो दारू रोज पींदे होंगे? ना, रोज ना पीवते, कदे कदे पीवे हैं। और वो भी जो लेण आ जा है ना, उस्से की पीवे हैं। और मंगलवार ने तो हाथ भी ना लावते। अच्छा, दारू बेचे भी हैं फिर तो? हाँ, दारू बेचे भी हैं। बस एक छोटी सी बात है, छोरे की माँ में भूतणी आ जा है। अर इब तो सारे कुणबे में भूतणी आण लग गी। छोरे की माँ में भूतणी भी आवे है? हाँ, अरे माँ में के, उनके सारे कुणबे में असर होण लग ग्या। फिर अपना सूत कोनी बैठा भाई। थम तो सही। मैं ना करूँ इसे घर में रिश्ता। बैठ तो सही चौधरी साहब, बैठ, बैठ, बैठ। अच्छा, फिर और कोई छोरा हो तेरी नजरां में? छोरा? छोरा तो मेरे धोरे भी है। बुला ले फिर एक बार। छोरे ने क्या देखा, तू मन्नै देख ले। तेरा के देख लूं डेढ़, उन्नै देखे पाछे पेटा भर जांदा। अच्छा, तो ले मैं छोरे ने बुलाऊं हूँ। छोरा नहीं आया? बस बुलाण भेज रखा है, लाग रहा है। ठीक है भाई। अरे भाई लल्लू। हाँ। तन्नै तेरा बाबू बुलावै है। मेरा बाबू बुलावै है? क्यों, क्या है? देखण आले आ रहे हैं। मन्नै देखणे वाले आ रहे हैं? मन्नै देखणे वाला है, मैं क्या ऊंटणी सूं भाई? चाल देखी जाएगी, चाल, चाल देखेंगे। चाल, चाल। ताऊ राम राम। अरे यो है थारा नंगड़, यो है था। अरे यो है थारा नंगड़, यो केला खोस के लेके हम। अरे यो है था, अरे यो है था। अरे छोड़ दे मन्नै। छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे। अरे चौधरी साहब, अरे मैंने तो एक मन मारते थे, कह तो आज यूं नहीं। अरे, अरे, क्या करने लग गया तू? अरे छोड़ दे, अरे छोड़ दे, अरे छोड़ दे, छोड़ दे। अरे क्या होया इका? यो तो आड़े मरण हो रहा है। इसने ठा के खाट पर लुटा। अरे, अरे मरेगा यो भाई। कट मसला करो, कट मसला ठाई ना। ठा ले, ठा ले, ठा ले, ठा ले। चौधरी साहब, ये मेरा छोरा है। जा, बिना दूध की चाय बना ले चौधरी वास्ते। अच्छा। जाऊं, जाऊं, तू इतने रिश्ता पक्का कर। हाँ, जा, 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 तू जा। अच्छा चौधरी साहब, ठीक सै, छोरा तो मेरा पसंद सै, हैं? ये बाकी आपणा लेण देण की बात कर ले, मन्नै पाप तो ठिकाणा है भरने थे। बस लेण देण की बात तो यो है, तू एक सुथनी में घाल दिए और बाकी और पांचू लत्ता की हमने जाणी। देख ले, वो तो छह जगह घाल ली, किते डटती है ना, डटगी तो थारा, डटगी तो डटगी। बस म्हारा भी इसे हरिया बालक कट्ठा होगा। हाँ चौधरी साहब, और कोई मांग तांग हो? बस मांग तो ना है, बस एक तांग है। वा के? बस दो-एक मन गवार दे दिए, इब के छोरे ने जाडे में चला दूंगा। हाँ, ले या तो ठीक सै, माणस घरबारी होए पाछे मन 2 मन गवार तो चाहिए। हाँ चौधरी साहब, इब तू और मुँह पाड़ ले और पाड़ना है ते। बस, म्हारे मरा खरा की तीन ताका दे दिए और 2 मन गवार दे दिए। हाँ। नूण मिर्च मैं अपने धोरे तै कर लूंगा। और इसे तो म्हारे पड़ोसियां के भी हाथ ना टकरे हैं। पड़ोसियां तै म्हार्यां ने भी घाट मत मानिए। छोरी छह जंगा जा ली। हाँ, हाँ, हाँ। चौधरी साहब, थारी छोरी आड़े तै नहीं भाज सकती। हम अपनी इज्जत पर जान दे दे हैं। वो किन द्या? अगुवाइन द्या। जब मेरी दादी भाजी ता मेरा दादा डूब कै मर गया, अर जब मेरी माँ भाजी अर ता मेरा बाबू बिटोड़े में जल कै मर गया। अर जब तेरी बहू भाजी, जब के करया तन्नै? वो हमारी कोई इज्जत बेइज्जती ना, वो तो जिसी आई उसी ए चली गई। चुप भाई, हाँ। न्यू क्यूकर? अब के बताऊं, जब मेरा यो छोरा आया ता मैंने न्यू बेरा पाटा के मेरा ब्याह हो लिया, और जब वो जापे में तै उठी ता वो मुसलनाथ गेला भाज गई थी। खैर छोड़ इन बातां ने, रही गोत नाता की बात। सारे नाते गोत खाए पड़े हैं, थारे ठोर ना, मन्नै होर ना, बाजण दे ढोल। ढोल के हुआ, बाज जागा। और? एक खिचड़ी तांगे का इंतजाम कर दिए अर पड़ोसियां का जिमाण जुठाण का इंतजाम भी करना पड़ेगा। चौधरी साहब, पाछली बात तो सारी राह लाग दी, पर यो खिचड़ी टंगा अर जमान जुठाण की बात कोन्या समझ में आई। यो तो म्हारी मजबूरी है। वा के मजबूरी? अक जब मैं अपणी माँ के ब्याह में गैलड़ आया, तो पड़ोसियां ने मेरी आण की खुशी में जो है ना, गुड़ बांट्या था। अच्छा अच्छा, पुराणी बातां ने छोड़। कुकर छोड़ दूं? यो छोरा भी पड़ोसियां की मेहरबानी ते हो रह्या है, अर यो म्हारा खानदान पड़ोसियां की मेहरबानी ते चल रह्या है। अरे सुण, तन्ने इसा गैलड़ खानदान सारे हरियाणा में नहीं मिलेगा। अरे छोटे ने, हम भी ठाए गिरे गैलड़ ना हैं, अरे म्हारी टाल है। अरे सुण, तेरे ते बढ़िया गैलड़ खानदान नहीं टोया, अब हम भी गैलड़ां के गैलड़ ना हैं। अरे जा तू, म्हारे जैसा गैलड़ खानदान इस सारे हरियाणा में नहीं मिलेगा। अरे ओ बाबू, वो ताऊ आ रहा था मन्ने देखण वाला, वो कित गया? चल, बणवा दिया एक टेके से। अरे ओ गैलड़, जै इसा गैलड़ खानदान है ना, तो वो आड़े आवैगा। तू छोड़ इस चा ने, परे ने फेंक दे। अरे तू मन्ने दिखा, मेरा ब्याह नहीं होण दे, कती नहीं होण दे, वो कती नहीं आवे। अरे वो गैलड़ का बीज होगा ना, देखे, हाड़े होगा, हाड़े होगा, हाड़े होगा। ठीक सै, तो तू इस चा ने पी ले और चल, खेत में चलना है। लगेगी घूंट में एक आमूत, देखेगी दुनिया यार। चेले। हाँ गुरुदेव। कितणा दबा के धुआं दबाए? तीन चार दिन हो गए गुरुदेव। फिर इब ताईं कोई मुर्गी सुर्गी क्यों नहीं फंसी? देखो गुरुदेव, मुर्गी ने के रांड का खागा। देखेगा और मार लगा कितना पावती होता को। देख तो कर देना। अरे दिखा, वो तो आ गया मुर्गा गुरुदेव, वो आ गया। आण लाग रहा सै। आवण दे। खा लिया आ पानी पहुंच। सारा इधर दिया। अरे ओ चेला, तू जीभ कै गांठ मार ले, चुप हो जा। देख, वो भी डर जागा, कोई आवता होगा ते। महाराज की जय हो। अरे कित की जय हो? 3 दिन हो गए अड़े सूखी डंड पेलते। बैठ जा बच्चा। महाराज, यो बच्चा कोन्या, यो तो बूढ़ा सै बूढ़ा। संसार के सभी प्राणी हमारे सामने बच्चा है, जैसे गधा, घोड़ा, ऊंट, बैल आदि। यो बच्चा तो तू इनकी जच्चा। अरे चुप हो जा, जीभ कै गांठ मार ले। और तेरे को क्या कष्ट है बच्चा, बोल। कष्ट के महाराज, मैं तो बहुत घणा दुखी हो गया। ले दे कै एक छोरी। हाँ। उसके हाथ काले करने हैं। अरे मूर्ख, हाथ कभी काले नहीं, पीले होते हैं। पीले तो 6 बै कर लिए, कित्ते डटती है ना, इब तो काले करने पड़ेंगे। अच्छा अच्छा ठीक है, हम तेरे को एक ऐसी तबीज देते हैं जो तेरे सारे कष्ट दूर कर देगी। महाराज, ले दे कै इब एक छोरा देख्या है। हाँ। पर वे दहेज का लोभ करे हैं। हाँ। बच्चा, दहेज की तो इसी बीमारी हो है, इसा मान जिसा बवासीर का गुंडर है, पर इसका भी इलाज करेंगे हम। कुछ इसा गंडा तबीज दो जिनके ये, उनके जो है दहेज के चुरने झड़ जां। चेले। अर दहेज ते परहेज करें। ओ चेले। हाँ गुरुदेव। ला बा मेरी का कान ठा कै अर घिस दे उन्ने गूगल के पत्थर कै। लियो गुरुजी। आख थू, आख थू। ला काढ़ 101 टका। और यो ले तबीज, तेरी सारी बीमारी दूर हो जाएगी। ले, काढ़ ले 101 टका अपणा इसमें ते, काढ़ ले। अरे, कड़ै ही घाल रहा है। काढ़ लिए रै लांगड़ में ते। लियो गुरुजी, ले। 101 रुपया। धर दे आड़े। अच्छा महाराज, राम राम। अरे जाता रह तू, तेरी राम राम की जरूरत ना सै, साची बात मानिए। चौधरी साहब, राम राम। अरे गंडासा के ले रहा है, इन्ने परे ने कर ले। इसका मुंह तो जब परे ने होगा, जब तू रिश्ते की हाँ कर लेगा। अरे तेरे सारे रिश्ते मंजूर है, तू परे ने हो एक बार, इसने माड़ा परे ने कर। बैठ जा, तेरे सारे रिश्ते मंजूर है, तू बैठ, बैठ। तन्ने छोरा तो पसंद है ना? पसंद भी आग्या, बला बरोली सा मुंह, टूसी सा पाछा, इसा छोरा तो सीधा ही टोया पावे सै। हाय छोरा कती पड़ोसियां पे गया है और ईब तक कती जोड़ छोड़ता आवे है। बोल ते फिर तेरा के प्रोग्राम सै? अरे तबीज तेरे धोरे अर प्रोग्राम भी तेरा है। एक प्रॉब्लम है। वा के? इस घर में किसी ने कुछ करा रखा है। क्यों? इस घर की बीरबानी किसे गेल्यां भाज जा है। कोई बात ना, किसे कै बीरबानी होंगी तो भाजैं भी गी। कदे थारी छोरी भी। के मतलब है? मतलब है, तुम अपणी छोरी ने घालण की बजाय मेरे छोरे ने ब्याह के ले जाओ और यो भाजण नासण का चक्कर भी फिर खत्म हो जाएगा। जी सा आ जागा, तेरे मुंह में गुड़ गोबर। यारां ने मान गया ना भाई रोई के। अरे म्हान के फूफा, अरे म्हान के फूफा, लागदे भडलिया की ग्यास ने, उतरदे जेठ की सातम ने, अर म्हारी छोरी की माँ की बरसोदी भी सै, उस समय ब्याह धर लेंगे। ठीक सै, एक पंथ दो काज हो जाएंगे और बरसोदी के खर्च में ब्याह भी हो जाएगा। ठीक सै, फिर रिश्तेदारी पक्की। ए मेरे, के कर रहा है? आदत मजबूर हूँ, गलती बण गी। अच्छा चौधरी साहब, मैं चालूं हूँ फिर। ठीक सै, सारे गाम के सामने ब्याह हो जाएगा तो। ओम जल में जल, जल में काई, जल की कौन करे बड़ाई। मेहरबान, साहिबान, कदरदान, मुहूर्त का समय निकला जा रहा है, वरनी देवी को बुलाइए। ईब ले आए। लाओ। ओम दाड़े बाले ले बार दे गाले मारे ले बार दे जाने बाप। ओम दे गाले दियो पते दे नम दत लत बोर बलि सत बोर लत मन तल पत दे तुला बोर तेरे बोर तत ले ते पोप भाई ले जाता भाई। खड़ी हो जा। कर तू निकल। चल बेटी। उन्ने परे ने जाण दे। पटना फिर के दे लो। उन्ने परे ने बैठा जब तू परे ने बैठ। अच्छा, अच्छा। अरे बेचारे। अब वधू वर को माला पहनाइए। पहरा दे, पहरा दे, बहुत डॉक्टर पर आ जाएगा। ताली बजाओ भाई। ए भाई लल्लू। हाँ जी। तेरे फेरे संपन्न हुए। अब वधू को अंदर ले जाइए और अपना विदा का काम शुरू करवाइए। ठीक है महाराज। मैं तो थाक ली, चलूँ। दोनों को अलग अलग कर दो। मैं मामा कमजोर था। जानी, तन्ने मैं पसंद तो सूं ना? हाँ? फेर तो मैं तेरी लुगाई, ना, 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 तू मेरी लुगाई अर मैं तेरा लोग बण गया सूं। हाय, हाय, मन्ने के बेरा था अक राम जी मेरा भी ब्याह करवा देगा। अरे, तू हिजड़ा सै। अरे, मेरे बोल दिया ना। अरे, बाबू कित सी गया? हाय, हाय, मेरी जवानी तो देख। ना, ना देखणी तेरी जवानी। अरे, मैं तो लुट गया रे। पहलां तो पैदा होता तो मिले, बीवी हो के मिल्या हिजड़ा। अरे, मैं तो छक्के की जगह अट्ठा बण गया रे, मैं तो भाई। मैं कोन्या, मन्ने ना चाहिए तू, मैं तो जाऊँ, मन्ने कोन्या चाहिए।